कि ज्ञानी से ज्ञानी मिले तो करे ज्ञान की बात, और अड़ज्ञानी से अड़ज्ञानी मिले तो फिर चले है लातम लात। इंदर पटेल के वीडियो में आप सब मित्र हुण को बहुत बहुत स्वागत है। बोलो शंकर भगवान की जय। तो हूँ आज बतई रह्यो हूँ, एक ठग का घरे ठग पावणो जाए तो कई होए। बहुत मनोरंजक कहानी है, बहुत मनोरंजक कहानी है कि ठग का घरे ठग पावणो जाए तो फिर कई होए। अब एक ठग का घरे ठग गयो पावणो, तो उन्ने शाम का अच्छो बढ़िया भोजन बनायो, अने लायो एक सोना की थाली। अने उना ठग के भोजन करायो। जैसे ही थाली है, थाली का अंदर ने दाल ने बाफला ने चावल ने सलाद ने पापड़ ने, पर उना ठग के तो वा थाली देखी नी, नी मन में ऐसी खुशियाली है कि बोलो बाप रे, ते के सोना की थाली, म्हारे सोना की थाली में। उन्ने क्यो, हाँ? दूसरो ठग बोल्यो, हाँ। अब वो भोजन करतो जाए, मन में सोचतो जाए, या थाली कैसे पार करनी, या थाली कैसे चुरानी। ओहो हो, रोटी पानी खाई पी ने वो दूसरो जो ठग थो, वो भी उको गुरु थो। वो समझी गयो, जैसे ही थाली में देखे ने, वो जैसे ही भोजन की थाली है नी, वा सोना की, अनमनो हुई गयो ने सोचने मंडी गयो ने, तो दूसरा ठग ने सोच्यो, खतरा की घंटी है। इनी थाली के तो बहुत हिफाजत से धरनी पड़ेगी। रोटा पानी खाई लिया, वो उका दिमाग में स्कीम चोरी करने की बनई रह्यो है ने वो उका चोरी से बचाने की तरकीब बनई रह्यो है। ने बर्तन वर्तन साफ हुई गया, ने उना घर धणी ने सोच्यो, उन्ने पाट रे नी, पाट, अपन जहाँ सुवां उका ऊपर गांव में ऐसो रेतो पाट, उना पाट का ऊपर पानी से भरीन वा थाली धर दी कि जैसे अगर यो इनी थाली के ढूंढी ने हलावेगो भी सही तो म्हां ऊपर पानी ढोली जाएगो। अने म्हारी नींद खुली जाएगी ने पकड़ लूँ हूँ। उन्ने पानी की थाली भरीन सोई गयो। अने राते उठीन देखे तो थाली ही नी, थाली गायब हुई। ओ थारी माँ की आँख थारी। अने देखे तो दादो माँ सुतो का कने, उन्ने क्यो कि अच्छा, खेल हुई गयो यार, इतनी देर में तो खेल हुई गयो। पट्ठो, वो भी ठग को बाप धरियो ठग। ठीक है भैया, रात निकली, सवेरे फिर भोजन बन्यो, फिर सोना की थाली में। तो वो दूसरो जो चोर ठग थो, उन्ने क्यो, यो कई है यार? अरे के दादा, कित्ती थाली है तमारा याँ सोना की? ते के या वाज है, के न्यू कई को? हाँ? वो ठग पूछी रह्यो कि तमारा याँ कित्ती थाली है सोना की? तो वो दूसरो ठग की रह्यो, या वाज है रात वाली। और तो दादा यार, रोटी खई ली दोई ने, वो उका हाथ पे पूछे कि तू या बतई दे कि तू या थाली लायो कहाँ से? उन्ने क्यो कि तू या बतई दे, तने चोरी कैसे करी के? तू बतई देगो तो हूँ बतई दूंगा। तो उन्ने क्यो यार, हूँ राखोड़ो लायो, राखोड़ो। तमने पानी भरीन सोई गया, तो उनमें राखोड़ो बुरबुरातो रियो हूँ। उनी थाली में राखोड़ो पटकी पटकी के सगळो पानी सुकई दियो, राखोड़ा से भराई गयो ने राखोड़ो पानी पी गयो। अने थाली आराम से उठई ली उन्ने। देखो, दिमाग तो देखो उको, कई अपना बाप से बचाए, सादा सुदा आदमी से अपना में इतनो दिमाग है कई? है ही नी। भैया, ने ऐसे करीने उन्ने थाली चोरी कर ली। तो आप तो बताई दो कि तमारा थाली या मिली कैसे? कि जैसे ही हूँ उठ्यो ने मने देख्यो कि थाली गायब हुई। होय ना होय, ये थाली को खेल तमने करियो। मैं तमारा चेक करया, तमारा पाँव ठंडा था। हूँ समझी गयो कि किन की पानी की जगह तम छिपई ने आया है। हाँ, गयो हूँ तालाब का आसपास में फिरियो, पानी का तालाब का आसपास में फिरियो। एक जगह डेंडका नी कूद्या, बाकी जगह डेंडका कूदी रहा था। हूँ समझी गयो कि यहाँ की जगह कोई पानी में उतरियो है न। वहां मैंने जैसे देखियो ध्यान से, तो म्हारे दिखी गयो, गारो खोदियो हो, उन्हें खोदी ने या थाली के हूँ ले आयो। हाँ, गुरु गुड़ ने चेला शक्कर। ऐसो हुयो दादा, ते ने ठगना से तो है नी, भगवान ही बचावे। देखो कैसी कैसी तरकीब लगावे। पुरानी कहानी ना देखने सुनने के लिए, हास्य और मनोरंजन के लिए आप सब यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो देखा करो ने मुझे सपोर्ट करा करो। और भी कहानी ना लीन हुआ, कैसी लगी ठग घरे ठग पावणो गयो तो कहानी? जय श्री राम, नमस्कार, वंदे मातरम।